داسہ کم سے کم یونیسکو ننے دا پاروف کہ براہوئی زبان کہنگ اٹی ءِ۔ دا جوہر نامے اونا علمی آ فکری آ سوچ ءِ محفوظ کننگ کہ اولیکو چکر براہوئی Optical Character Recognition Framework ءِ تیار کرینے۔ الحمدللہ۔ الرحمن الرحیم۔ اینو نا دا 36میکو براہوئی ادبی سیمینار نا مہمان جناب انجم صاحب، سلطان شاہوانی صاحب، عالم براہوئی صاحب، جناب سوسن براہوئی صاحب، جوہر براہوئی صاحب نا خاندان اور اونا جہد انا کل سپاہیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسہ چنکو سوال اس، دنیا ٹی کل آن مشکل آ کاریم انت مریک؟ ہندا سوال نا جواب تننگ۔ سر، دنیا ٹی کنا خیال پائے کہ کل آن مشکل آ کاریم اسہ شعوری و ذہن اس ایلو ءِ بنے۔ دا مشکل و کاریم اسے اور نن دروان تین پتینے بننہ، دا بھاز بھلو سگ اور برداشت نا ہیت اسے۔ سر، نن نم کل اینو دا 36میکو ادبی سیمینار اٹی جوہر براہوئی صاحب نا علمی آ، ادبی آ اور فکری آ سوچ انا بنیاد آ اسٹ ایلو تو ملان، دا اجتماع مس، ننا نما خیالات آ اظہار آک مسو تو ضرور داٹی برکت اس ارے۔ اور دا کل سیمینار نا ہیت آتا برکت نا سرچشمہ جوہر براہوئی صاحب ءِ۔ کنا خیال پائے جوہر براہوئی صاحب صرف اسہ ادیب اس، مصنف اس، شاعر اس، یا اسہ نظریہ، سوچ، فکر اس ضرور اس، لیکن کنا ہرا حد اسکا یقین ءِ کہ جوہر براہوئی صاحب اسہ براہوئی زبان نا ولی اس ئس، اسہ سخی اس ئس، بزرگ اس ئس، پیر اس ئس، مرشد اس ئس، بیعت اس ئس، شریعت اس ئس۔ جوہر صاحب خطبہ اس بھی ئس، جبہ اس بھی ئس، قبلہ اس بھی ئس۔ اگر اینو جوہر صاحب نن تو موجود اف تو جوہر صاحب نا ہمو علمی آ ہرا کسر ءِ، نن نم کل ہمونا نقش قدم اٹی ہننگ اٹی ان، کامیابی انشاءاللہ ننے ضرور ملو۔ دا سیمینار ہرا کہ 36میکو سیمینار ءِ، داکان مست 35 پین مروک مرور غالباً۔ دروان داٹی نن تولوک ان۔ دا سیمینار نا اسہ تھیم اسے آ نم کل غور کروک مرورے، فکری و ذہن ارے۔ دا اسہ ماضی سے چڑہ ریپریزنٹ کرنگ اٹی بسکہ، دنکہ پوسٹر آ ننا کل سنگت آک دا دنیا ٹی افس، اللہ اوفتا مغفرت ءِ کے۔ لیکن اٹ و مٹ نن ہندن ماضی ءِ سوچسا کرون۔ دا نما ذات آن، نما تینے آن اسہ سوال اسے دا تولوک آتون۔ اسہ وساہت اس بنورے، پائے، فلانی نت ئنا مون ءِ ہرک۔ ای پاو نت ئنا مون ءِ ہننگ جوان ءِ، اگہ کس بجی ہرک و مون ءِ ہپک تو او بھاز بیکار ءِ۔ سر، نت ئنا مون ءِ ہننگ تو جوان ءِ، نن تو ماضی ہننگ اٹی ان، صحیح ءِ، گچین ءِ، جوان ءِ، لیکن کم سے کم نن مستقبل ءِ تینا تو پلان کین۔ بلکہ اینو داڑے کنا سوچ اسک کہ ہندن کہ داڑے پاریر 36میکو پروگرام داڑے مریک تو 37میکو پروگرام تا ضرور فرید آباد اٹی مرو۔ دا براہوئی ادبی سیمینار اٹی اسہ چنکو پین گڑاسے نا اضافہ مریک کہ براہوئی نا فیوچر، براہوئی نا ڈیجیٹلائزیشن نا ہمہ کاریم مرے۔ دا سیمینار اٹی بروکا سنگت آتے مچہ پین زیادہ آگاہی تننگے، مچہ پین زیادہ کاریم مرے۔ بقا فیوچر کاریم جنریٹو اے آئی نا ءِ، فیوچر نا ءِ، براہوئی ڈیجیٹلائزیشن نا ءِ، اور ڈیجیٹلائزیشن نا دنیا ٹی نن ہراڑے کن تو ننا انت بقا ءِ؟ تو دا سیمینار آک، دا اجتماع آک ہندن انگا گڑاتے کہ اڈ تننگرہ۔ اینو آن 30 سال مست جوہر براہوئی صاحب ہرا جہد ئنا بنا ءِ تخا کہ کتاب و چھپائی و وغیرہ و داد و اید، سنگت آک ہمو اوت وخت آ ہمو جہد ئنا ضرورت ئس۔ اینو او جہد ئنا ضرورت ارے، لیکن اونا طریقہ کار بدل ءِ۔ تو نن وقت حالت تو اگر تینے ہمو اڈاپٹ کین، ہمو ایولیوشن آتے اڈاپٹ مریرٹی ننا بقا رہینگے، تو نن ہمو جہد اسک جوہر صاحب نا، ہمونا موڈیفائیڈ ورژن اٹی برین داسہ۔ نن ڈیجیٹلائزیشن نا زی آ برین۔ دا ہیت اٹی ہچو شک اس اف کہ نم نن کل جوہر براہوئی صاحب نا علمی فکری آ سنگت آک ان اور اوڑتون نن محبت کینہ۔ اسہ ہندنو اسہ پین چنکو سوال اس، آیا جوہر براہوئی صاحب نا ہرا علمی آ خزانہ اس یا داکان علاوہ ننا ایلو سنگت آک ہرا داسہ خدمت کننگ اٹی ءُ، گڑاس خدمت کرینو، نن اوفتا دا علمی آ خزانہ ءِ محفوظ کننگ کہ انت سوچانو؟ یقیناً نم سوچوک مروفیرے تو نم تو زرس وخت ارے نم سوچبو۔ یقیناً نما سوچ آتا جواب ہندا مرو کہ جی جوہر صاحب نا ہخس کتاب اریر، دا کل چھپائی مریر، دا لائبریری ٹی تخنگیر، مختلف لائبریری تیٹی بندغ آتے تننگیر، آگاہی مرے، خواننگیر۔ ٹھیک ءِ، لیکن دا اسہ ناقص و پلاننگ اسے۔ دا او کرائٹیریا ءِ فلفل کپک۔ انتئے کپک؟ نم ہلہ بنتنرے؟ پائے، مسلمان سائنسدان آتا مقالہ غاک دزنگار، فلان لائبریری ہشنگا، ہلہ دا دریائے نیل والا واقعہ، کل الیبو۔ ننا جند ئنا ہمو علمی آ خزانہ آک، ڈاکٹر عبدالرحمن براہوئی نا کتاب آک ہشنگار، ہشنگتوس؟ دیر ذمہ دار؟ اگر ایلو دنیا ٹی دا حادثات آک پیش مننگ کیرہ تو مستی بھی مرسا کرور، لیکن پریشان مننگ نا ضرورت اف۔ دا صرف جوہر صاحب نہ، بلکہ ننا ہخس بھی پین علمی و ننا وراثتی و کتاب و دا کل داٹی محفوظ مننگ کیرہ۔ دا ہمہ جوڑ کننگانے، ہندن کہ انسانی خن اسہ گڑاس خنک، اودے ہمہ سمجھک، ہمہ پہچان کیک۔ تو نن ہندن اسہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نا ماڈل اس جوڑ کرینن۔ اوٹی اگر نی دا کتاب نا فوٹو ءِ ایتہ، پیج ئنا فوٹو ءِ ایتہ، او صرف دا لفظ آتے نہ کہ سمجھک، بلکہ دافتے سمجھک، دافتے محفوظ بھی کیک، اور ہندافتان بارو پین لفظ جوڑ بھی کننگ نا صلاحیت ارے تہ۔ ننا سوچ ئنا ہرا کہ زاویہ ءِ، دادے داسہ زرس بدل مروئی ءِ۔ ماضی آن پیشتنگوئی ءِ، حال اٹی تو ارے، داسہ مستقبل نا سوچ ءِ خلوئی۔ اسہ چنکو تاریخ نا واقعہ اس۔ 1900 غالباً 40، 45 و 50 نا نیام اٹی کمپیوٹر کمرشلائزڈ مس، دنیا ٹی دانا وجود بس۔ تو 1950 اٹی اسہ رسالہ اس چھپائنگا، ہرانا ٹائٹل اسک Can machine thinks? تو دا پورا دنیا کہ اینو دے اسکان بھی اسہ سوال اس ارے۔ او وخت انا سائنسدان آک ہندا پاریر کہ جی yes, machine can think، لیکن اسہ گڑاس سوچنگ کہ انت انا ضرورت ءِ؟ علم۔ علم انا مننگ کہ انت انا ضرورت ءِ؟ زبان۔ تو داسہ اسہ چیلنج اس دنیا ٹی شروع مس، اسہ انقلاب اس برپا مس۔ ہر بندغ بس تینا زبان ءِ مالکی کرے، پائے داسہ دا اسٹیشن نا کاریم ختم مس، نما وجود، نما بقا ہندا ٹی ءِ کہ نم نیکسٹ اسٹیشن آ سر مبو۔ ڈیجیٹلائزیشن نا قافلہ شروع مس، ڈیجیٹلائزیشن نا سفر شروع مس۔ انگریز بس تینا زبان آ کاریم کرے، ہندی تیناڑا کرے، سندھی تیناڑا کرے، عربی کرے، فارسی کرے، چائنیز کرے۔ 50 سال اے 1950 نا، 25 سال دا، 75 سال۔ سوال پیدا مف ننے براہوئی تے اسہ بورڈ اس کن۔ لمئی دوی، لمئی دوی، ہمو لمئی دوی ننا تنیا اس الو۔ ہر کس بس تینا زبان ءِ مالکی کرے، ننا ندڑک اف سلوک۔ 75 سال۔ سر، یونیسکو اسہ ادارہ اسے، دنیا نا تہٹی ہرا زبان تا خیالداری ءِ کیک، چیک اینڈ بیلنس تخکیا تا۔ یونیسکو اسہ چکر نا متعدد بار تینا رپورٹس آتے ٹی پارے کہ دا زبان دن نا ءِ، براہوئی اسہ زبان اسے، ڈراویڈین لینگویج اسے، دا فلان فلان جاگہ آ ہیت مریک، دانا دا تاریخ ءِ، دادے کس مالکی انتئے کپک؟ دا دنیا نا معزز اور معتبر انگا ادارہ نا نن ہیت، ہیت اس ہی کتون۔ انتئے کرون تہ، بے غم ان۔ لیکن ای سمجھوہ، انتہائی معذرت، دا کل ئنا قصوروار نم ارے۔ ننا دا پیہن پٹی آک ارے۔ نم قوم ءِ شاعری، نم قوم ءِ افسانہ، نم قوم ءِ ڈرامہ، انتئے شعور تتویرے کہ جی ڈیجیٹلائزیشن نا کنڈا برین، وقت حالت تو بدل مرین۔ سوسن صاحب گواہ ءِ، منہ دے مست کنا اونا اسہ پروجیکٹ اسے نا زیہا کاریم مس کہ جی براہوئی ڈیجیٹلائزیشن آ ترینہ برینہ۔ اوکا پدا پلاننگ مس۔ خضدار آن ای پاریٹ تہ کہ سر، نی ہراکا پورا ڈویژن آتان بندغ سلیکٹ کر، ساراوان، جہلاوان، نصیر آباد بیلٹ، جہلاوان آن ای بندغ اس چوٹ نے، اسہ نیاڑی اس نن تو کاریم کیک، جوانو ننا ایڑ اسے، سوشل و، اونا سائنسی و فکری و ذہن اسے۔ گواہ اس سر۔ افسوس نا مقام دادے، ہمو نیاڑی ءِ گودی ساحرہ جاموٹ ءِ، گودی سحر جاموٹ۔ اودے بھی درین شاعر جوڑ کرین، پین کم مسیٹی ننا مالو آ شاعر۔ بلکہ نن تو صرف او نا، ہر سنگت برے، داسہ ننا موبلائزیشن نا، ننا تبلیغ نا، ننا شعور تننگ نا طریقہ کار بدل مرے۔ سوال دا مریک کہ جی امر نن پانتا ڈیجیٹلائزیشن نا زیہا کاریم کبو تو امر کبو؟ ای نم تو حاضر اٹ، نم 10 بندغ نا گروپ اس ببو کنے آ، جی نن ڈیجیٹلائزیشن نا زیہا کاریم کننگ کینہ، ننے ٹاسک اس ایتے، ای نمے اسہ ٹاسک اس تیوہ تو اسے نا، اوٹی پورا نم براہوئی نا اسہ ہندنو بھلو اچیومنٹ اس کننگ کیرے ہرادے پین کس کننگ کپک۔ نم ببو سنگتاک، ای حاضر اٹ نم کہ۔ دا سیمینار ہراکہ 36میکو اسک، داٹی ہر کس بس ہیت کرین، شام ئنا شاید غالباً 12، 1 بجہ غا چھٹو، بس ہنان، انت مس؟ انت داڑے تولوک آک تین تو عہد کرین؟ وفاداری نا انت ذکر مس؟ مستی مستقبل کہ انت پلان کننگا؟ تو اینو دا پروگرام اٹی تولوک آ ہر بندغ تینا ذات آ تو دا عہد کے کہ اینو آن پدا ای تینا زبان کے کم سے کم، کم سے کم داڑے تولوک آ بندغ آک داسہ 50 مرورے، 50 بندغ تو دا حال اٹی ارین۔ ای پاو ایمان کین نن ہزار ہزار جملہ کین، سوسن صاحب نا حوالہ کین، 50,000 جملہ مرہ، ارٹمیکو ہفتہ ٹی اگر گوگل ٹرانسلیشن آ براہوئی بتو ای ذمہ دار اٹ۔ نم ہمت کبو، دیر برو کروئی کہ ننا؟ کس بروفک کہ ننا۔ تینٹ موستی مرون، تینٹ کاریم کرون۔ اگر ہندن پروگرام مس، داٹی مستقبل پلان کتون، دن 36 نا 136 پین پروگرام کرون، بے فائدہ ہچ مرو، وقت، پیسہ نا نقصان مرو۔ بلکہ مستقبل ضرور پلان کننگ ءِ۔ شاہین صاحب نم ہلتویرے، نن پارین سندھ ٹی ارٹمیکو 37میکو پروگرام مرو، براہوئی ادبی سیمینار نا پن آ، لیکن اوٹی ڈیجیٹلائزیشن نا ٹچ اس ضرور مرو، اینو ہم پد تا۔ نن پارین جوہر صاحب نا ہراکہ دا جہد اس، دادے مستی درون، لیکن موڈیفائیڈ ورژن اٹ درون تا۔ اونا پلس پلس ورژن اٹ ہنون، اونا پرو ورژن اٹ ہنون۔ ننا بقا ہموٹی ءِ۔ چونکہ کنے بھی ہندا پاننگ اس ئس کہ نم بھی براہوئی نا ڈیجیٹلائزیشن نا زی آ اخہ کاریم کریرے، ہموفتا ہیت ءِ کیرے۔ تو داسہ برینہ ماضی آ، الحمدللہ، براہوئی ڈیجیٹلائزیشن نا زی آ نن دادا کاریم تے کرینن۔ اولیکو دا کہ کوئی بھی زبان اس ڈیجیٹلی زندہ کروئی ءِ تو اونا ڈیجیٹل ڈی این اے مرے۔ او ڈیجیٹل ڈی این اے پارہ لارج ٹیکسٹ کارپس، اوٹی مختلف براہوئی نا کروڑ آ، ارب آ الفاظ آتے نن ہلینہ اسہ جاگہ مچ کین۔ اوڑکہ براہوئی اکیڈمی تعاون کرے، سنگت آک کل تعاون کریر، نذیر شاکر صاحب بھاز تعاون کرے، سینکڑوں کتاب آتان نن الفاظ آتے مچ کرین، دافتے ایسن اسہ جاگہ کرین، مختلف اوفتا مشین لرننگ، ڈیپ لرننگ ٹیکنیکس اپلائی کرین۔ اور او اولیکو براہوئی نا ڈیجیٹل ڈی این اے نا بنیاد ءِ تخان۔ اور دا ٹائم اسکان او پیپر پبلش ہم مس، اور اسہ سال ئنا اندر ٹی 136 بندغ دا پیپر ءِ ایز آ تینا ریفرنس استعمال کریر۔ ایلو تینا پیپر آتے ٹی۔ دا خاطران کہ ڈیجیٹلائزیشن نا بنیاد مس تو داسہ پین انت بھی مرو، سرچشمہ ہنداکا مرو، انتئے کہ اونا ڈیجیٹل ڈی این اے تخنگا۔ ارٹمیکو نمبر آ نن چونکہ کنا پی ایچ ڈی نا کاریم ہندا اسک کہ نن براہوئی مشینی ترجمہ نا اسہ انجن اس جوڑ کروئی۔ نن کل سنجیدہ و ذہین ان۔ خدا نا قدرت ہندن ءِ کہ ننا دا ملی ہرا ٹائما جوڑ کیک، دا ملی ٹی مختلف سیکشنز آکو، ہر اسٹ ننا دا جسم ئنا مختلف سیکشن کس، اسہ سیکشن اس ہننگ ءِ، اسٹ ہیت کننگ ءِ، اسٹ بننگ ءِ، اسٹ بلڈ پریشر ءِ، و مختلف گڑاتے کنٹرول کیک۔ ننا دا ملی ٹی اسہ چنکو سیکشن اسے ہرا ننا زبان ءِ کنٹرول کیک، ہرادے نن پانہ این ایل پی، نیچرل لینگویج پروسیسنگ۔ اسہ بندغ اس کئی زبان ہیت کیک، اسہ بندغ اس اسہ زبان اس بھی ہیت کننگ کپک۔ تو او ہرا کہ قدرت نا الگورتھمز آکو، انسان اسہ زبان اس امر سکھک، امر یاد کیک، امر اودے ہیل کیک، پدا امر اوڑٹ ہیت کیک۔ تو دا اسٹیپس آتے ننے آرٹیفیشلی ہرا ٹائما براہوئی کہ اسہ ترجمہ کار اس جوڑ کروئی اس، اسہ انجن اس جوڑ کروئی اس، تو قدرت نا اسہ طریقہ کار ءِ ہلسا نن مستی ہنان۔ تو اولیکو ڈیجیٹل ڈی این اے نا بنیاد ءِ تخان، او کامیابی اچیو مس۔ داسہ اولیکو سنگ میل تخنگا، انت بھی کاریم مرسا کرو، ہندا راہی ہوپ آف لائٹ ہندا جوڑ مرسا کرو۔ تو پارٹس آف اسپیچ ٹیگنگ پارہ تا، ہرا کہ ننا دا اسم آکر، دا اسم آتے ٹی نن اسہ اسم اس ہلکن، 77,000 او ناؤن نا ٹائپس ہلکن، ہراٹی نیم آف پرسن، نیم آف پلیس، نیم آف تھنگ، ڈیزگنیشن اور نمبر اسو۔ دنو نن 77,000 جوڑ کرین۔ داسہ ڈیجیٹلائزیشن ہندا گڑا ءِ پارہ۔ داسہ اسہ بندغ اس ناؤن نا کرے، نال ئنا سنگت آک بریرہ، جی نن داسہ اسم ضمیر نا کینہ۔ 77، 80 ہزار او ننے اسم ضمیر نا تیر، وڈ والا سنگت آک ننے فعل ئنا تیر، اے اسم صفت نا تیر، اے انت ئنا تیر، تو پورا ہشت ئنا ہشت پارٹس آف اسپیچ نن تو جوڑ مریرہ، ننا بھاز بھلو اسہ کاریم اس مریک۔ اور دا ڈیٹا صرف اسہ کاریم کہ نہ، دا ڈیٹا مختلف پین کاریم تیکہ استعمال مرسا کیک۔ اسہ مثال کے طور پر، اسہ نن تو بھاز بھلو جملہ آتا ذخیرہ اسے، ہراٹی نن اسہ جملہ اس مشین سمجھے براہوئی ٹی، کہ مثال کے طور پر ای پاو کنا پن نصیر احمد ءِ۔ دا جملہ ٹی دا سمجھے کہ نصیر اسہ بندغ اسے نا پن ءِ، خضدار اسہ جاگہ اسے نا پن ءِ، پروفیسر اسہ ڈیزگنیشن اسے نا پن ءِ، کمپیوٹر اسہ گڑاسے نا پن ءِ، مشین اسے نا پن ءِ۔ دا اولیکو بنیاد اس گڑاتے ہیل تننگ نا۔ مسٹمیکو نمبر آ بسن، چونکہ یکہ اسرہ ای مالو سوسن صاحب تو ہندا ذکر کریٹ، ہرا بندغ کن تو اخس بے محبت کرے کہ 50 جملہ آن زیادہ کن کہ لکھتو۔ اسہ سائیڈ آن اونا انگریزی لکھوئی اس، ایلو سائیڈ آن ہمونا براہوئی لکھوئی اسک۔ دونو اولیکو فیز ٹی ننے 50,000 جملہ ضرورت ءِ تاکہ نن تینا کاریم ءِ مستی دین۔ تو چونکہ کنے یکہ اسٹ، کنے دا انجن ایہن بھی جوڑ کروئی اسک، تو ای تینا ذات ئنا سرا 8000 جملہ جوڑ کریٹ، اور 8000 جملہ نا زیہا جدید ترین ءُ ماڈل آرکیٹیکچر، لینگویج ٹرانسلیشن ماڈل آرکیٹیکچر پارہ، ہمونو جوڑ کرین ہرا۔ آواز بریک؟ کنا گٹ ہم خراب ءِ۔ 8000 جملہ ہندنو جوڑ کرین، ہرافتا نن مشین ءِ ہیل تسن، مشین ہیل بھی کرے۔ جی۔ مشین دا جملہ آتے ہیل بھی کرے اور دا جملہ تان پین جملہ جوڑنگ ہم کرے، اور دا نن کہ بھاز بھلو اچیومنٹ اس مس۔ داکان علاوہ ہمو پاریٹ نمے کہ براہوئی آپٹیکل کریکٹر ریکگنیشن نا ماڈل تیار ءِ۔ براہوئی ٹی ہراکہ دا نن ہندسہ آتے لکھنہ، نمبر آتے لکھنہ، 10,000 ہندنو ہندسہ نا زیہا دادے نن ٹرین کرین، او داسہ براہوئی نمبر آتے بھی پہچان کیک۔ دانا مطلب مشینی ترجمہ تا جوڑ مس لوکل سطح غا، پارٹس آف اسپیچ آتے پہچان کننگ نا تا جوڑ مس لوکل سطح غا، ڈیجیٹل ڈی این اے تا بھی جوڑ مس ننا سطح غا، اور آپٹیکل کریکٹر ریکگنیشن ہرا اسک کہ براہوئی الفاظ آتے پہچان کریکہ، دا الفاظ آتے بھی پہچان کرے، اور کل آن بھلا ننا اچیومنٹ دا مسک کہ نن اودے 1500 جملہ تسن، ہرا سینٹیمنٹ انالائسس پانہ کہ اسہ جملہ سے ٹی او تاثرات ءِ سمجھ جملہ نا کہ دا جملہ مثبتو جملہ سے، دا خار ئنا جملہ سے، دا پیار ئنا جملہ سے، دا نارملو جملہ سے۔ اور دا ٹائم اسکا دا ہشت کاریم مروک ہریا تا، اور الحمدللہ مزید ہم کاریم جاری تخونی آ تا۔ نما ننے دا جہد ٹی ضرورت ءِ۔ نما ہما ضرورت ءِ، نم نن تو ڈیجیٹلی تعاون کبو۔ نم ہندا کتاب آتے لکھرے، ہندافتا ٹیکسٹ آتے ننے سر کبو۔ براہوئی اکیڈمی ءِ سر کبو تا۔ کس اس برے جملہ جوڑ کیک کہ ننا، کس اس برے الفاظ آتے جملہ ٹی استعمال کننگ نا ننے ضرورت ءِ۔ داڑکہ ننے ہزار نہ، لکھ نہ، لکھاتا حساب ٹی ننے جملہ، ننے الفاظ ضرورت ءِ، تاکہ نن ہخس ننا ڈیٹا زیادہ مرو، نن مشین ءِ ہمون ٹرین کرو اور ہمون جوڑ مرو۔ اور الحمدللہ داسہ کم سے کم یونیسکو ننے دا پاروف کہ براہوئی زبان کہنگ ٹی ءِ۔ مالو پاریکہ ننے، یقین کیرے پاریکہ دا زبان دن نا ءِ، دا باپ است خلنگ ٹی، آخری سانس آتے ہلنگ ٹی، 75 سال دادے مسنے، کس دادے مالکی کپک، دادے ببو، دا عنقریب دنیا غان کائک۔ داسہ ہرا ٹائما کہ نن دانا ڈیجیٹل ڈی این اے تخان، داسہ دانا کیفنگ مشکل مرو۔ داسہ کہوف، انشاءاللہ ننا ایمان ءِ۔ ہیتاک تو بھاز ءِ، ولدا سنگت آک دم درینگرہ، کنا بھی گٹ خراب ءِ، درو بیشی اسن، بس ہنداخس ننا اسک، دا حد اسکا کاریم کرسن، نن ہشت قسم ئنا کاریم کرینن، مزید ننا کاریم جاری ءِ۔ نما سنگت آتا، سینئر آتا نن تو تعاون نا ضرورت ءِ، مرے تو انشاءاللہ نن دا جہد ءِ، دا کاریم است درن۔ جی سر۔ سر، اسہ دا سلسلہ ٹی بھاز ماشاءاللہ، بھاز جوانو اچیومنٹ اسے اور بھاز جوانو کاریم اسے۔ لیکن داٹی نی ننے زرس دا پا کہ نن عام بندغ، جی سر۔ مطلب، ای ڈیجیٹلائز تون، ڈیجیٹلائزیشن تون اویئر افٹ یا ماہر تا افٹ۔ جی سر۔ ای دا ای انت مدد کننگ کیک؟ جی سر۔ جی سر۔ انت مدد کننگ کیک؟ جی سر۔ جی سر۔ جی سر، مہربانی سر، نما سوال ای بالکل بہتر طریقہ اٹ سمجھٹ۔ مثال کے طور پر ای پاریٹ نن ہرا ٹائما بسن نیمڈ انٹیٹی ریکوگنیشن، مطلب اسہ کوئی بھی بھاز بھلو جملہ اس اسک یا کوئی ٹیکسٹ کارپس اس اس، اوٹی نن پہچان کین اسم آک انتو۔ تو ای پاریٹ نن 77,000 اسم جوڑ کرین، لیکن اسم ضمیر نا کتنن۔ داسہ نم امر کبو، اسم ضمیر داکان انگریزی تے لکھبو، داکان اونا براہوئی ءِ لکھبو۔ اگر دونو نم 77,000 نا جاگہ 10,000 کننگ کیرے، 20,000 کننگ کیرے، 30,000 کننگ کیرے بھی مرسا کہ نی 30 کروس، 30 اے کرو، 10 اے کرو، 5 اے کرو، آہستہ آہستہ، آہستہ آہستہ دا نن تو ڈیٹا برسا کرو، ایک ساتھ تو ظاہر ہے بفک۔ آہستہ آہستہ برسا کرو، آہستہ آہستہ مون اسہ کرو۔ ڈیجیٹلائزیشن پین ہچ اس اف۔ ہرا گڑا ءِ مالو کاغذ نا زیہا لکھانہ، ہمودے داسہ نن موبائل ٹی لکھن، ہمودے لیپ ٹاپ ٹی لکھن، دا ڈیجیٹلائز مس۔ مینول آن ڈیجیٹل آ برن۔ جی سر۔ کس دورو کاریم تو ننے ہرا طریقے سرکار سے جی سر، داڑکہ ننا اسہ پروجیکٹ اس ارے، براہوئی ڈیجیٹل پریزرویشن نا پنا، ہراکہ براہوئی اکیڈمی ٹی دا ٹائما زیر غور ءِ۔ داڑا نن کاریم کننگ ٹی ان۔ اوڑکہ باقاعدہ نن اسہ ڈیجیٹل ہیراکری اس جوڑ کرینن۔ اوٹی اسہ پلیٹ فارم اسے، ہر بندغ بریک، گوگل آ تخوک ءِ، اوٹی بریک، اگر اونا اسم آتے لکھوئی اس، ہموڑے لکھے، انگریزی آتے لکھے، جملہ اس لکھے، اونا براہوئی ءِ لکھے، مطلب او ننا ارے پروسیس بریک، عنقریب انشاءاللہ نن تینا مخلوق تو اودے انت کینہ۔ جی بالکل، او ہراکہ ڈیجیٹل ٹول، ڈیجیٹل ننا ہراکہ ڈیٹا کلیکشن نا پروسیجر ءِ، امر مخلوق آن نن ڈیٹا ہلون، اونا زیہا کاریم کرینن، اور عنقریب جب براہوئی اکیڈمی اودے اپرووڈ کرے، نن پورا دنیا تو اودے تینا شیئر کرون، اور دنیا پورا ننے ہموکان ڈیجیٹلی ڈیٹا ترسا کرو انشاءاللہ۔ بالکل، دا گڑا مریک تاکہ گڑا کل انا رسائی مری آ تہ تاکہ تینا تینا گڑاک تو ہبر بالکل سر۔ اور اسہ ہیت اس پین، دا ہیت بھاز سوچنگ نا ہیت اسے۔ اسہ گڑاس پانو، براہوئی زبان اگہ بچا نمے اٹ بچو، بچتو، نمے آن پدا بچوف۔ دا خبر مرے نمے، نمے آن پدا نا ہرا ننن، نن تو اوریجنل براہوئی اف، نن تو مکسچر براہوئی۔ سر، مثال داسہ ایلو نن خننگ لغت آکو۔ جی سر۔ پاسوانی انگریزی تخسہ، ایلو پاسوان اردو تخسہ۔ جی۔ انگریزی نا ہمو ضرب ءِ لکھسہ تو اردو ٹی ہمو تخسہ۔ براہوئی نا ہرا طریقہ اس، ہرا شعبہ غاتیا کاریم مریک کہ نی اگہ انگریزی ہم تخس، داڑکن نن انت کروئی تو۔ داڑکہ اول تو نن تو براہوئی نا ہرا کہ مالو نا سابقہ ڈکشنریک جوڑ مسنو۔ او دنیا نا ڈکشنری ہم جوڑ مریک، پیٹرن کل نا ہمو اسٹ ءِ کہ مطلب دانگان انگریزی تے تخسا نی اونا معنی تے تخسا کیسہ۔ ہاں، اسہ گڑاس اگر نی پین ہرفنگ خواہنگ ٹی اُس، شاید ای نا سمجھنگ ٹی اُٹ کہ سوال ہرا حد اسکان ءِ کہ اسہ لفظ اسے اونا براہوئی تا اسٹ ءِ، لیکن اردو ٹی مختلف اونا معنی مریرہ۔ ہندا گڑا ءِ خواہسہ۔ ہاں، مشین ءِ براہوئی لفظ ءِ پہہ کننگ کے۔ اول تو پاریٹ کنا ڈیجیٹل نن تو ہرا ڈیٹا جوڑ مس، دا لکھ آتیٹی اسک براہوئی نا الفاظ آک۔ دافتا زیہا 500 وار نن اودے رٹہ خلفین۔ داسہ او تینا سمجھا کہ دا لفظ انت لکھوکے، دا لفظ انت لکھوکے، دانا فعل ہمہ مریک، دانا ماضی ہمہ مریک، دانا مستقبل ہمہ مریک۔ اگر نن تو او لکھ آ جملہ آک پین کمو، اگر پین ہندن کروڑ آک مریرہ تو ننا پین بہتر انداز اٹ او سمجھک۔ پدا او ہرا کہ نی ہیت ءِ ہرفنگ ٹی اودے نن پانہ جنریٹو اے آئی، کہ مطلب نن اسہ کوئی اودے ٹیکسٹ اس تین پان، دا ٹیکسٹ ءِ جنریٹ بھی کرک اور دانا مطلب ءِ بھی پر۔ چیٹ بورڈز آتیٹی مریک، بالکل مریک، پاسیبل ءِ۔ صرف نن تو ڈیٹا مرے بس، انت بھی پارے پاسیبل ءِ، مریک ہی آ تہ۔ ہچ گڑاس مشکل اف، صرف ڈیٹا۔ اور ہمو ڈیٹا ڈیجیٹل فارمیٹ ٹی نن تو مرے۔ براہوئی نا کنتو نی کنے لکھ الفاظ ایتے، ای نے داسہ ہمونس جوڑ کیوہ ایتے، ہچو مسئلہ اس اف۔ سمجھک، پہچان کیک ہیت آتے، ہمونو ہیت پین ہم جوڑ کننگ کیک۔ اگر نی لکھ تیسہ، نی 5 لکھ ایتکہ پین جوان مریک، نی 10 لکھ ایتکہ پین جوان مریک، نی کروڑ اس ایتکہ پین جوان مریک۔ الفاظ آتا اخس تعداد زیادہ مس ہمون۔ اسہ کتاب اس ارے، او پائے، "Who owns the data owns the future"۔ ہر کس تو ڈیٹا مرو، فیوچر ہمونا مرو۔ تو نن تو ڈیٹا نا خاص کمی ءِ۔ نن ہمو، ننا انت کہ دنیا نا کانہ انجن اس افنہ ہرا کہ ڈیجیٹلائزیشن کاریم کیک، ننا ڈیٹا ہی کمی ٹی۔ جی سر۔ ماشاءاللہ، بھاز جوان گچینو گام اس۔ پاکستان ٹی 18 بھلو زبان ءِ۔ آیا پین ہرا ہرا زبان تیٹی دا کاریم مسنے کہ داسہ بس کہ ننا کاریم مننگ ٹی پین بھلا بھلا زبان تیٹی دا کاریم پورا مسنے، نن اوڑان ہم رہنمائی ءِ؟ بالکل سر، دا کاریم دنکہ سنگت آک بلوچی والا کاریم ءِ کرینو، بالکل مسنے، سندھی آ کاریم مسنے، پنجابی آ کاریم مسنے، بنگالی آ کاریم مسنے، ہندی آ کاریم مسنے، اردو ننا قومی زبان ءِ، اردو نا زیہا کاریم مسنے۔ ہموفتا نقش قدم اٹ دا کل زبان دنیا ٹی پارہ لو ریسورس لینگویجز، ہرافتا مطلب ریسورسز آک کم ءُ، ہراکہ رچ ریسورس لینگویجز آک ءُ، ہما 1950 ٹی ہرا شروع کریر تا اینو اسکا کاریم کرنگ ٹی ءُ، او رچ لینگویجز آتیٹی بریرہ۔ بقایا نن کہ داسہ شروع کرین، نن لو ریسورس، پوئر ریسورس لینگویجز آتیٹی برین۔ ہاں، اسہ گڑاس پین مریک، داڑے داسہ مریک، اسہ گڑاس نن پانہ ٹرانسفر لرننگ۔ مثال کے طور پر ننا براہوئی نا مشابہت اردو تو بھی مریک، ننا براہوئی نا مشابہت اردو تو بھی ارے، فارسی تو بھی ارے۔ داسہ دا ننا نیبرنگ لینگویجز آک مسنے، نن ٹرانسفر لرننگ کرفینہ دافتان اسٹ ایلو نا زیہا۔ جی سر۔ جی۔ انتس مطلب؟ ہاں، ای ہندا عرض کریٹ کہ ننا بالکل ڈیجیٹل ڈیٹا کلیکشن نا ہرا پورا اسہ آرکیٹیکچر اس ارے، نن اودے جوڑ کرینن، او تیار ءِ۔ اچھا، ہاؤ، اتھینٹیسٹی نا تو ہیت کیوہ۔ اودے نن براہوئی اکیڈمی نا ویب سائٹ تو لنک کرینن۔ کوئی بھی بندغ اس براہوئی ویب سائٹ نا ویب سائٹ آ بریک، اوڑے ان پٹ سینٹنس نا پن آ اسہ ٹیگ اسے، او ہمو ٹیگ آ کلک کیک، او ہموڑے ملنگک۔ او تینا پن ءِ تیک، او اخس جملہ لکھک، اونا ترجمہ ءِ لکھک، او جملہ آک کارہ ڈائریکٹر صاحب تو، ڈائریکٹر صاحب اوفتے کہ ریویو سلیکٹ کیک کہ بھائی دا سینٹنس ءِ نی ہر، دا جوان ءِ، داٹی غلطی ارے، داٹی غلطی اف، ریویور اودے ہریک، اودے ایکسپٹ کیک کہ دا واقعی صحیح ءِ، دانا گرامر، دانا وغیرہ، او اپرووڈ کیک تا گڑا او اوریجنل ڈیٹا بیس ٹی کائک۔ جی۔ پین کوئی سوال اس کس اس؟ جی۔ جی سر۔ جی سائیں۔ جی سائیں۔ جی سائیں، ارا گڑاؤ۔ اولیکو سوال نا جواب دادے کہ ہرا ٹائما چناک دا شور کیرہ، ڈسٹربنس۔ اولیکو نما سوال دا اسک کہ ملٹیپل لہجہ ٹی ہیت کرینگک، دنکہ ساراوانی لہجہ یا جھالاوانی لہجہ یا مکرانی، رخشانی وغیرہ، دادے مختلف لہجہ آتے ٹی ہیت مریک۔ دا ٹائم اسکان نن ہرا ٹائما ٹیکسٹ ئنا ہیت ءِ کینہ، الفاظ آتا ہیت ءِ کینہ، دا ٹی لہجہ بفک۔ لہجہ بریک ٹیکسٹ ٹو اسپیچ اٹی، ہرا ٹائما کوئی نن گڑاس ہیت کینہ، چونکہ داسکان نن ہیت والا ڈیٹا سیٹ ءِ تینا ریکارڈ کتنن، نن ٹیکسٹ والا ڈیٹا سیٹ ریکارڈ کینہ۔ ٹیکسٹ ئنا اسہ ہی شکل اسے، اسہ ہیت تینا انت اسے ادائیگی آتا نن بتنن۔ تو لہجہ نا ہرا ٹائما ٹائم بس، اوڑکن نن مختلف جاگہ آتان مختلف لہجہ ٹی ریکارڈ کریفون، او دا ہی کمپیوٹر ءِ سمجھائفون، او سمجھو، او مسئلہ اس اف، او پدانا مسئلہ اسے۔ ارٹمیکو ہیت رہینگا کہ ہرا کہ دا جملہ غاک ایڈ کرینگور، دا ہندا انت ئسے کہ ارٹمیکو سوال نے؟ اچھا، ہاؤ۔ او دہن کرین ننا مختلف سنگت آک۔ داسہ مثال کے طور پر نن تو ہندنو بھاز سنگت ارے، اوفتے براہوئی بفک، انگریزی بریک۔ داسہ بھاز ہندن آ سنگت آک اوفتے براہوئی بریک، انگریزی بفک۔ تو مسئلہ اس اف، میوچوئل انڈرسٹینڈنگ نا بنیاد آ نی تعاون کیسہ، نی بر براہوئی جملہ لکھہ، نی کلک کر، او جمع مرسا کیک، مسئلہ افک۔ او پدا ننا کاریم ءِ، ننا سسٹم اٹی او کوئی بھی بندغ اس بس ہُرک بھئی دا براہوئی لکھوک ءِ، دانا انگریزی لکھوک اف، اودے انگریزی بریک، او ہموڑے انگریزی تے بھی لکھسا کیک۔ او مختلف، او اوپن پلیٹ فارم اسے، ہر بندغ اوڑا صحیح کاریم کننگ کیک، ہچ مسئلہ اف۔ کسے پائک بھئی بیرہ کنے انگریزی بریک، کنے، اچھا، اوٹی رومن ارے، کس پائے بھئی کنے براہوئی بھی بفک، کنے انگریزی بھی بفک، او بیرہ جرے، برے رومن تے لکھے، ہچو مسئلہ اس اف۔ مطلب، تعاون کل ئنا ہی مرے ایٹی تہ۔ بھاز بہتر مریک۔ جی سر۔ داڑکن ویب سائٹ آک بھی مفید ءُ، مثلاً داسہ تلار براہوئی ءِ یا ایلو انتاکو، او تینا مقالہ تے ویب سائٹ گوگل آ شاغ۔ جی۔ دا نن کہ بھی مفید مرور یا مروک دا کاریم؟ سر، ہنداخہ دا نن کہ مفید ءُ، ہرانا حد اف۔ ڈیجیٹلی کچھ بھی برے نن کہ فائدہ مند ءِ۔ او اگر او بسنے، بھاز جوانو ہیت اسے۔ انتئے نن ہرا ٹائما کہ ننا لینگویج نا اگر دا ریسورس ءِ پورا کرون، ماڈل آتے ٹرین کرون، تو نن ہرا ٹائما گوگل تو کمیونیکیٹ کرون کہ جی ننا داسہ دا لینگویج نا ریکوائرمنٹ پورا ءِ، دادے گوگل آ ایڈ کرک۔ تو او اول ننا ہیت آن مست ہرو کہ یار دا براہوئی لینگویج آ گوگل نا زیہا ٹریفک اخس ارے، اخس ویب سائٹ ءُ، اخس بندغ آک دادے سرچ کیرہ، ٹک ٹاک آک اخس ءُ، کنٹینٹ اخس بریک ای آتا، اخس ٹریفک ارے ای آتا۔ اگر اوہنو گڑا مریک تو دا نن کہ اسہ قسم نا ڈیجیٹل سنگ میل ءُ، دافتے نن عبور کرسا کانہ، دا پدا ہندا ہنٹ آتا بنیاد آ ای ننا بنیاد تخنگک زبان نا۔ بھاز جوانو کاریم۔ دا بالکل بھاز گچینو ہیت اس مسک، بالکل۔ ہاؤ، دا نن بالکل سوسن صاحب ءِ ریکویسٹ کرون کہ ہندن داسہ براہوئی اکیڈمی پاکستان کوئٹہ نا ویب سائٹ ءِ، ہندن خضدار نا بھی مرے، نال ئنا بھی مرے، وڈھ ئنا بھی مرے، نصیر آباد نا بھی مرے، اخس زیادہ سے زیادہ ویب سائٹ آک تعداد ٹی مریر تو ہموخس نن کہ جوان ءِ، ڈیجیٹل ٹریفک اخس زیادہ مرے، ننا فائدہ نا گڑاسے۔ پین کوئی کس اس سوال اس؟ جی۔ چلو، سر، آواز۔